Da·ode na·simangna SR-na gutirangko on·atenga. Ian Sonibar saloba house-de namen success ong·a mo. Zero house-ko on·ajokona, 02 kal·a. Indake mingna da·ode ian Sombar salo da·o second-o kal·na gita na·simangna house-ko on·atenga, house-ara 1 house aro 0 house ne. Indake mingna ending-ara 2 ending aro 0 ending. Da·ode na·simang ianiko kal·na gitade, bang·e kal·na gita nangja. House aro ending-nikon na·simang ra·ebo, hit number aro direct number-ko anga na·simangna on·atjawa ne. 0-20 kal·bo, indake mingna 0-10, 12-21. Ian apsan ong·aigenmo kal·oba, ian double zero mingbri mingbongasan na·simang ianiko kal·na gita nangaigen ne. Ian SR-nade na·simangna gutirangde iasan ong·aigen. Unigimin na·simangna direct number-ko anga on·atjaenga. Ia house aro ending-niko na·simang tarie mingna kal·aibo. House aro ending-koba na·simang ra·e nina gita man·gen. De SR-nade na·simang iarangko kal·bo. Na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·pabo.